Dynnargh dhe'n dowlen an mis ma, ha dell welowgh hwi, yth esov vy ow talleth ow dyghtyans kimo. Spit dhe hedna, yma hwath meur y'n dowlen an mis ma. Kernow a wayn piwas yn Breten Vyghan, Kernewegor a dheriv studh Covid yn Shanghai, hag ilewydh a dhynnergh bys ilow ygerys arta wosa Covid. Ha ni a dhalleth an mis ma gans an nowodhow splann, Kernow dhe waynya tri hampyorieth rugbi. Ottomma Rod Lyon. Woja bolgh a deyr bledhen wosa Covid, an kesstriv Hanaf Bill Beaumont a dhehwelis hevlena. Gen Kernow ow kwaynya an kesstriv hanaf teyr bledhen alebma warbydn Cheshire, an dhew bara ma a omgavas arta dhe Twickenham rag an final. Kyn hwrug Kernow avonsya dhe'n final nebes yn es, keniver onan a wodhya bos an fyt ma onan kales dhe seweni, drefen bos para Cheshire furvys dre vras gen gwarioryon dhort Caldy ha Sale, neb a worfennas an seson yn kensa ha nessa le yn Lig Kenedhlek 1, lig uhella es Redruth ha parys erel alowys gwari yn Kernow. Skoodhys gen bush da ha trosek, dell yw usys, a Gernowyon, an game a dhallathas avel skruth meur dhe Cheshire, drefen Kernow dhe skorya dew assay a-ji dhe'n kensa 5 mynysen, dhe dhiskwedhes skor 14-0. Yn kler, hebma a gnoukyas Cheshire a-dhelergh, neb a spenas meur a'n kensa hanter ow tefendya. Byttegyns, yn an lowen ena, Cheshire a omsettya yn krev orth prejyow, mes na aljen anjei terri defens Kernow, kyn hwrug anjei tremena an linen rag assay y'n gornel, an pyth an breusyas a erviras bos touch in goal. Ena tro ha pedn an kensa hanter, Kernow a skoryas aga thressa assay, pan wrug Jack Oulton gen seyth pur lappyorek a omwaskis y'n gornel, gen Fraser Honey ow seweni gen an treylyans kales dhe ri an skor 21-0 a hanter dermyn. Dell veu prederys, Cheshire a dheuth mes y'n nessa hanter gen pub gonn ow tanflabmya, hag a-ji dhe'n kensa 7 po 8 mynysen, anjei a skoryas aga hensa assay, ha skon a'y woja gen meur a wask war an defens Kernow a skoryas nessa. Lebmyn gen an bolgh tredh an dhew bara namoy avel 7 poynt, ha gen Cheshire lebmyn ow rewlya an game, yth heveli dell era an gwayn ow talleth slynkya dhe-ves rag Kernow, kyns oll pan wrug Cheshire skorya arta dhe dhri an skor dhe 21-19. Kernow byttegyns a's teva tybyansow dyffrans, ha woja gorra meur a wask war Cheshire, a veu piwasys dew spal yn rew, ha der an botasen dhiogel a Fraser Honey, a ynkressyas an skor dhe 27 dhe 19. Mes pekar ha Kernow, Cheshire a dhehwelis, gen assay andreylys dhe dhegea an bolgh dhe 3 poynt. Nena, gen mynysednow gerys dhe wari, Kernow a waynyas ken spal, ha pot Honey a ledanhas an bolgh dhe 6 poynt. Yth era hwath termyn lowr rag Cheshire sesya an gwayn, ha distowgh dhort an dasdalla, anjei a gavas an bel ha dalleth omsettya yn krev warbydn Kernow. Gen le es mynysen gerys dhe wari ha Cheshire ow kwaynya tir tro ha linen Kernow, anjei a gnoukyas an bel yn-rag. Nag era tra vyth rag Kernow gul lebmyn mes gwaynya an skyrmys, gwitha an bel yn leuv, ha pan wrug an breusyas garma diwettha gwari, potya an bel mes a bark. Skyrmys Cheshire a herdhyas yn krev, ha kynth era an bagas Kernow ow mos a-dhelergh, anjei a sewenis yn udn gavos an bel. Mes dhe'n marth a geniver onan, yn le an hanter skyrmys, woja ev dhe gemeres an bel, hy fotya yn salow mes a'n park, ev a erviras ponya hes an park. Martesen na veu hebma desevys gen Cheshire, drefen ev dhe bonya hes dien an park, fetha dew po tri attent a dhalghen orth y wul, ha skorya assay ankrejadow. Kernow a wrussa gwitha an hanaf gen skor 37 ha 24. Gwayn marthys rag para tus Kernow, mes na wren ni ankevi, 3 po 4 mildir dhe-ves war Park Rugby Richmond, benenes Kernow a waynyas aga fyt y'n final y'wedh, warbydn an teyr honteth omjunys, Notts, Lincs ha Derby, gen an skor 36 dhe 17. Ha dhe worra dehen war an desen, Kernow dadn 20 a waynyas aga final dhe Bark Rugby Karrigoryon, warbydn Kent, 24 dhe 21, a-varr yn mis Me. Py ranndir erel a'n RU re wrug hedna? Meur ras, Rod. Lemmyn, meur a bobel y'n pow ma a grys bos Covid gyllys dhe-ves. Byttegyns, yma meur a dyleryow a-hys an bys hwath gans kudynnow Covid. Ytho lemmyn yth eson ni ow klewes an hwedhel gans Kernewegor trigys yn China, Shanghai. Ottomma Nicky Rowe. Yn mis Meurth, an governans yn Shanghai a wrug ervira y fedha an sita gorrys yn-dann alhwedh rag pymp dydh. Dew vis a-wosa, yth esa an sita hwath yn-dann alhwedh. Mes nyns o an alhwedhans ma an keth ha neb a veu dhyn ni yn Kernow yn 2020. Omma, ny yllyn mos yn-mes rag skila vytholl, ha prennys o an yettys dhe gentrevethow pubonan. Ny yllyn mos yn-mes dhe brena boos, hag yth esa meur a fienasow drefen pobel dhe grysi an alhwedhans dhe vos pymp dydh yn unnik. Pan veu an sita deges dhe'n dor, an governans a leveris y fedha boos danvenys dhe bub chi. Mes ny hwarva yndella. Pan wrug an fardellow dos, nyns esa lowr, ha ny vedhens danvenys moy es unn tro y'n seythen. Nyns esa boos lowr dhe meur a dus, ha mar brederus o an dus es may hwrug nebes tus y'n sita dalleth protestya. War an diwedh, konstrynys veu an governans dhe alowa delivrans war linen, ha kentrevogyon a wrug gweres an eyl y gila dhe brena boos. Mes nyns esa boos an unn ahwer yn unnik. Res o kemeres prov briansen lies termyn y'n seythen, gans bodhogyon a frappya war an daras, ha garma bys may feu pubonan a-woles dhe wul lost. Ha mar pes posedhek, y fies kemerys dhe gresen enyshe, ha nyns esa dewis y'n mater. Yth esa pobel y'n sita moy ownek a'n gresennow ma, drefen nyns o da an studhyow a-bervedh. Ytho, rag hemma oll, an dew vis yw passys a veu merkys gans sens krev a fienasow, a-dro dhe voos, hag a-dro dhe vos kemerys dhe-ves. Ha ny yllyn agan honan gul travyth anodho. An alhwedhans a dhiwedhas de. Hedhyw yw an kynsa dydh may hyllyn mos yn-mes ha kerdhes a-dro dhe'n sita, po anella an ayr fresk. Mes mar teu an kasys ha sevel arta yn termyn a dheu, dre lycklod, ny vynn an governans forsakya y bolisi Covid mann, hag y fedhyn yn-dann alhwedh arta. Ytho rag pobel an sita ma, ny wra an ahwer a gen alhwedhans nevra mos yn tien yn kerdh. Nicky Rowe yn Shanghai, a-barth An Mis. Meur ras, Nicky. Ha lemmyn yma nowodhow a gen piwas. Kernow re waynyas piwas yn Gool Media Keltek. Ottomma an hwedhel. Fylm henwys Kestav a veu dewisys gans panel a vreusysi yn Breten Vyghan an mis ma rag gwaynya an piwas drama berr. An hwedhel a dhiskwa alyon, neb a dhehwelis dhe'n norvys gans remenantys pergherin an 10ves kansvledhen. Askorrys veu an fylm gans Chris Morris. Lowen ov vy a gwaynya an piwas ma. Pals gonisogeth a wisk yn hy yeth. Sowsnek yw gwiw war neb kor rag gonisogeth yw mar worgemerys gans taklow. Kernewek, Brannow, dell wodhes, yw yeth a golon. An gool a veu synsys hevlena yn Kemper, Breten Vyghan, gans bagas ow mos di dhyworth Skrin Kernow yn-dann skoodhya Kernow. Jerry Sethir ow terivas a-barth An Mis. Wel, gwren ni lemmyn mires orth an nowodhow berr. Pobel a-hys Kernow re solempnyas rewl myghternes Pow Sows dres 70 bledhen, kynth yw hi estrenes. Yn mysk an tylleryow yth esa ilow Kernewek senys yn Porthia dhe'n bennseythen hir na. Delia ha Dave Brotherton a wrug seni yn stretow gans ilewydhyon erel. Dhe'n keth termyn, pobel a dheuth war-barth dhe dybi a-dro dhe Gernow gans politegieth dihaval. An gool o gelwys Kernow Transformed, hag yth esa arethow, ilow ha keskows ow tochya an termyn a dheu. Diwyethekheans a Gernow a war-rag gans Great Western Railway. Nans yw lies bledhen i a ros hanow diwyethek dhe'n tren koskador. Lemmyn i a worras arwodhyow flamm nowydh yn gorsav Pennsans. Ass yns i teg! Dynnargh dhe'n gwithti orses tedi. Victoria Edwards ov ha wolkom owgh hwi y weles. Agan Tavas re ros gweres dhe withti orsigow tedi dhe Hwel Myghtern Edward. Tresorer an bagas re ygoras an gwithti hag a vynnas kavos arwodhyow diwyethek. Kaderyer Clive Baker a dreylyas an Sowsnek dhe Gernewek. An tyller a werth lyvrow yn Kernewek ynwedh. James Hawken ow terivas a-barth An Mis. Dalleth mis Gortheren yw diwedh Seythen Kewsel Kernewek. Kala' Gortheren synsys vydh dhe Gowsva yn Krestir te dehen dhe 10 eur y'n myttin. Y fydh frosyans Minecraft warlinen y'n gorthugher. Dy' Sadorn 2a mis Gortheren y fydh synsys viaj kyttrin gans Agan Tavas. An bagas a vynn metya yn Lannust rag li. Gwrewgh kestava Ray Chubb rag pella kedhlow. Gool Lien Pennsans a dhalleth 6ves an mis dhe Wariva an Vesen. Y fydh dons hag ilow a Gernow synsys yn Eglos Sen Andrew yn Resrudh 14ves dhe hanter wosa 7 y'n nos. Ha 31ves an mis, Davey ha Dyer a vydh dhe Lowarthow Heligan ow kul nos lowen yn plen ayr dhe 1 eur. Henn yw oll, moy nessa mis. Dydh da, Hecka Menta ov vy, ha hedhyw my a wra gul lester plansa yn furv gravath ros. Res yw dhymm tedna oll an kentrow. Mes ma lies moy hwath. Res yw dhymm treghi radnow an ros. Ma naw anedha. Th erov vy ow klusa oll an radnow war-barth. My a dhallathas ow hynserneth avel ser predn pan en vy 15 bloodh yn Bal Crofty Dyghow. Ha my a wre oberi yn-dadn dhor ena rag 10 bledhen bys y'n prys pan lehes o an pris sten ha deges o an bal. Kyns hedna, pan en vy pur yonk, trigys en dhe Garnkei ogas dhe Resrudh. Y'n dydhyow na, an fleghes a wre didhana aga honan, ow kul taklow ha dehweles tre pan esa nown dhedha. Ow mabm a wre leverel, "Bydh war ple'th esos ow mos," ha hedn yw oll. My a borth kov a neb udn ewnter ha marth ganso dhe'm gweles ow trehevel ow chi bian ow honan, gans traow gesys oll a-dro dh'y grow hoghes. Lebmyn y hwrav vy oberi gans predn pub prys ha feusik ov dhe vos ow tendil bewnans dre wul an pyth yw da genev. Traow kepar ha'n lester ma rag plansow, es lowr yw dhe wul ha gwrys gans predn eylgylghys. Nyns yw hebma gravath ros yn gwiryonedh, mes gwrys y'n furv na, rag afina lowarthow, po rag gwerthjiow, po bostiow, rag maga bleujennow po erbys ynni. Hebm yw parys lebmyn rag treghi an ros. Da yw genev oberi gans ow diwla, hag yn-mes pan yw an gewer spladn. Yagh yw rag an korf ha'n brys ynwedh. Ha da yw genev gweles an gwriansow gorfennys gans bewnans nowydh dhedha. Dydh da. Dydh da. Ha lemmyn, gorrys yn le yw dhe'n gwerthji bargen tir Treli, ha leun a erbys. Duw genowgh dhyworth Hecka Menta. Ytho, an prys ma my a garsa kewsel gans Delia Brotherton omma a-dro dhe vos ilewydh wosa an prys Covid, ha martesen dres an prys Covid, drefen bos pur gales gans pubonan, mes lemmyn yma taklow owth ygeri, hag an hav ma hwarvosow pub le, hag yma neb hwarvos bras ow tos gans Dave ha Delia Brotherton. Ytho, Delia, fatel o an termyn Covid avel ilewydh? Euthyk, heb mar. Yth esa Covid warnav ha war Dave ynwedh. Da lowr o rag diw vledhen ha desempis yma oll an dus, yth hevel dhymm, dhe vos gans Covid. Hag wosa Covid pur, pur skwith en vy rag lies termyn, mes gwell ov lemmyn hag y'n termyn a dheu my a vydh gwell. Kales o drefen na vos chons dhe seni ilow, yth esa lies displetyans Kowethas Kernow Goth, mes defendys dhe-ves o henna. Mes my a wrug, po ni, gav dhymm, ni a wrug onan yn Eglos Melyan yn mis Ebrel. Ha henn o da lowr. Mes pur skwith en vy wosa henna. Ytho, ow thowl yw dhe gavos neppyth, drehevel war an diskwedhyans yn Eglosvelyan, ha drehevel orth henna rag neppyth yn mis Gwynngala ow tos. Ytho res yw dhymm ha res yw Dave drehevel neppyth moy, hag ow thowl yw dhe gavos diskwedhyans gans Tir ha Tavas, Merv Davey hag Ivor Frankell. Hag an gool mis Gwydngala yw neppyth pur vras yn Porthia. Lavar dhymm moy a-dro dhe hedna. Yw yn hwir, hag dhe'n dalleth yma Martin Val Baker, heb mar, hag tus aral, mes nans yw, o, moy es 40 bledhen dell grysav. Dave o kaderyer rag nebes bledhynnyow, hag lemmyn yma, an kaletter o unn vledhen po rag pymp vledhen, pur vras yw, ha desempis gyllys yw oll an mona, hag yma isella yw an towlen, mes lemmyn yma ow drehevel arta, hag an towl rag an vledhen a dheu yw pur, pur dha. Wel, dres an bledhynnyow yw passys, yth esa meur a henwyn pur vras. Yw. Kepar ha? Yeah, well, Show of Hands yw patron an gool lemmyn, hag Fairport Convention, The Blockheads, ilow a-dhyworth dres oll an bys, hag yn termyn yw passys, meurgerys o ilow a-dhyworth Afrika. Mes, ny wonn praga, mes a gis yw y'n eur ma, hag yn termyn yw passys, ilow samba a-dhyworth Amerika Soth. Ytho, eus govenek a gavos henwyn bras arta yn Porthia? Ragov, gwell yw dhymm gul neppyth byghanna an vledhen ma, or an termyn ma. Yma bosti, rag ensampel, bosti y'n dre, Bosti Art, hag Becky a gar gul hwarvosow byghan, hag pur dha drefen yma goslowysi ow goslowes, hag an kaletter gans keskan bras, yma tus ow klappya oll an termyn hag ow mos dhe'n barr hag, o, pandr'a hwer, yak, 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 oll an termyn. Hag nyns yw mar dha rag an ilewydhyon. Ytho, an dhydhyow ma, gwell yw dhymm kavos keskan yn stevel byghan. Mis Gwynngala, my a vynn, or ni a vynn gul dew yn Bosti Art, hag onan yn stevel lysti Konsel an Dre, gans Ivor ha Merv, a-dro geryow hag ilow a Gernow. A, ytho ple hyllir nebonan kavos kedhlow a-dro dhe'n hwarvosow ma? Wel, seulabrys yma neppyth warlinen, www.septemberfestival.org.uk, neppyth a'n sort na, Lyver Enep, yma folen seulabrys war Lyver Enep, hag yma neppyth war ow folen Lyver Enep ynwedh. Dynnargh dhe gegin Esther arta. Mis Metheven yw lemmyn. Mis Metheven yw an mis rag trenkles. Ottomma agan trenkles. Ytho, ni a wra gul neppyth gans an trenkles ma. Trogh an trenkles yn rannow a-dro dhe udn veusva. Ytho, an sand a wrav vy hedhyw yw henwys fol, fool yn Sowsnek. Martesen an hanow a via fol yn Kernewek. Mes gwell yw genev forl, awos y vos forlys. Ytho, my a wra y henwel forl trenkles. Ytho, gans trenkles, da yw genev keworra ginger kro. So, neb ginger yn padel, gans hanter an sugra, a-dro dhe hanter, ha banna dowr, a-dro dhe 75 mililiter. Ha henn yw oll. Hag ena, ni a wra y bryjyon. Bros, hag ena pesya dhe gegina a-dro dhe 5 mynysen. Ha lemmyn, y hyllir keworra neppyth kepar ha hebma, mars yw an sand ma rag tevesigyon. An gwires ma yw neppyth kepar ha Cointreau po Grand Marnier. Mes an huni ma yw dhyworth an gorvarghas, a bris isel. Wosa a-dro dhe 5 mynysen ow pryjyon, y tal bos medhel lowr. Ytho, gwra y dremena der rider ha gwitha an melyssugen. Ya, gwitha an melyssugen dhe vos, wel, bryjys arta yn padel vyghan. Moy ow tos. Ha gorra war dan arta an melyssugen rag lehe, moy tew. Hemm yw an trenkles, wel, keginys lemmyn. Ytho, res yw dhis y gasa dhe yeynhe. Ytho, lemmyn, an dehen dewblek ha yogurt yn furv grek. Mes heb blonek yw henna. 0%. Remenant an sugra. Ha dew po tri banna vanilla. Yep. Wel, kaboli hag ena forla gans an jynn tredanek ma. So, on ni parys? Oh. Yeah. Yw, pub prys yw strolek. Right. Ha'n trenkles keginys, yeyn lemmyn, my a wra y keworra dhe'n dehen forlys. Kemysk war-barth. Hag ena gorra yn gwedrennow rag servya. Oh, bras oll yw. An sand ma o drudh gans ow mamm vy. Ha ni, avel fleghes, a wre y henwel gloop. Mes yeah, nebes gloopy yw. Ytho, can you, yeah. Gans neb sugen warnodho. Can you taw lemmyn? Ha martesen servya gans tesennow kales ginger. Martesen an ferens a wrug vy mis Genver an bledhen ma. Ytho, henn yw oll dhyworthiv an mis ma. Duw genowgh. Wel, henn yw oll an mis ma, govenek a'm beus bos towlen nessa mis ynwedh. Agas gweles ena.